Pangasinan ka mo? On. Sabi ka, diri 10 dia. Walay 10, walay 20. Ay, anto, nagkapay lo, kasawa pa sirin tayo kin mo, ah. Tingga pistan to tayo kin mo, bay mo. Nako. Dapat oras tanto, anto tano, eh. Ay, amay taho. Taho. San ayay, anto ayay, amay? Ah, sago tan arnibal. Arnibal, amay kin, awa. Tatawagen saman, amay masamit. On. Ito tayo sa kaya, eh. Sago. Ayan. Ay, kwarta. Ano? Ano, sa tayo? Tayo, Narcaro? Ah, San Carlos. Akin, eh, wadya kad Urdaneta, arawi, eh. On. Oh, walay kin mo dya. Negosyo. Ken, abangan. Ay, abangan. Ay, akin kayo, amay grupo kayo. On. Pigaray ompapaway ed kin ay, agew-agew ya matataho, eh? Ah, mga 20 kami. 20, oh. Anto, gawa miyo o kian? Sarili. Sarili. On. Pero antoy kin mo, eh, antoy sarili mi ya, pero mangala kad sikara. Ah, sasaliw kod baley. Oh. Palengke. Yeah. Alam, singara may fishball ya, walay alaan da amin, insan no kita abangan da. Pero gawa mi bisikleta. On, gawa. Oh. Yeah, so, diad san agew, pigara mo so kin mo, eh, na? Kikitaen ko. Ah. Tol. Oh. Ay. Tol. Isa. Mama, walay yan. 300, kontura. Pan. Okay. 300. Sakey agew. On. Pigaray kina, eh. Tubo laman. Yan. Pangalan ni isaliw a bulas. Ah, hindi, pero amay puonan to, pigaray puonan to matay? Ah, 500. 500, sa manubo kay 300. Ah, di singa say, dapat lako no, mga 800, kontura. On. San agew. Ni, half day. Half day. Anton oras igagapo may? Alas 6. Anggad? 9:30. 9:30. Ay, di magano la, ah. Saan kaya rin to, tan? Kapligaw mo? Binatog. Ngarem. Ay, binatog. Ay, alam lamang. Kaya may mais. Pati alam lamang subay mo balat. On. Oh, ayos, ah. Ah, makulay, si anto lamin ngaran yo, sir? Ah, Arnold. Arnold. Sanchez. Sanchez. Ay, kabuasan, alas 6 anggad alas 9, taho. On. San man-switch automatic, no? Mga anton oras ay? Ah, so, may binatog. Binatog, ala 1. Ala 1 anggad? 4. 1 to 1 to 4, ha? Amay binatog, amay lambong ya mais, awa. Mais. Insan wala gata, inyog ya pinuspos. Inigar. Gatas. Gatas. Tan niyog ya inigar. On. San amin ilaok. Kunya mo lamang so sukat to. On, ayan mo. Pareho mo lamang, 10 tan 20. On. Ayos, ah. Eh, di, diad sagew sirin, makakin ka mat. Ah, mga, yan, 600, pero pangalay kin liman, siya 600 live. Tubo? 300, on. Ah, singa 300, 300, ah. Aman, tubo laman ed kin, awa. Pangalay isaliw a sira, bulas. Pigaray pamilya yo ay? Patira. Patira anak yo? Oh. Okay. Si misis ay? Ay, walad abong. Walad abong. Tagaluto. Sika labay onaanap, awa? On, siya labat. Ayo, di bari tani, maka-600 si sir. Ah, di wala mo na subin daiset, awa. On. San man-abang kayo abong? On. Pigara abang na abong ay? Ah, 500 monthly. Monthly? Oh, anggapo lay kinti man, anggapoy Amay, siyempre, dalin naman. Ah. Ay, abong yo la. Kurinti, kontura. Anggapo. Ay, lamparaan. On. Di bale, maano si Kuya? Pigay taon yo la, Kuya, ya mantataho? Ah, 20 years la. Ya mantataho kayo? On. Kaya mo la. Ikapoy yun dyan o dyan San Carlos na, eh? Unan, Manila, saan yun dyan? Pa, dyan, 2000, 2000 la. 2000. Sika mo lay manggagawa taho yo. On. Manila, Manila anggad, Manila to Urdaneta. 20 years, ha? Agkayo timutundan taho. Hindi, panay aya, taho, binatog. Binatog, pero bakit binatog? Anto ni payo saray kabaleyan tayo, kuya, eh? Aray kapares kon lumalako, siyempre, agira sasawa, siyempre, katoy Katoy anapan, kanto. anapan. San wali-wali mangaliw? Basta nakan, awa. Muslin suki o ugaw o anto tan? Ah, sila. Nalalok la. Nalalok. Agay walad iskol ya manlalako. Ya, yun. Iskol, awa. On. Pero kinamo is, isubel da, o, kian. Di ba tawa dyan kung pawayay? Ay, wadya po ay nayari, pero di arlo pag nayari, awa. Okay, so, balbaleg a salamat, ha, sa mangaliw sirin kian. Amay 20. Ay. Sukatan to, naging, pero marakep sa suggestion ko, Arnold, ida mo istan, tapiano no kinat natumba ka, di, kian. Katoy kian, eh, no, intepek ko man la, masalak, gapo may double stand dan, marakep may double stand, eh. On. Longol. Oh. Pagawaan mo la. Ah, no kian, pagawaan ko. Ah, kita. Yan. Sukat ang bak. Sabi mo. Dapat manananggal, ah. Duara, duara, taken. Itdan ko pa si kaarok ya, ken. Kasi mabaing kaarok ya, eh. Tan 20 tan. Aya may beans. On. Soya. Ay, soy beans. Aya, so, ken. Kakanay Hapon. On, Intsik. Intsik. Pero ay, aray Hapon, makikinira. Kape sago. Anggapo. Ay, ida mo rin sago mo ta? Hindi, tataga. Ay, so, sago. Tagabay. Ano ba, eh? Madangal. Bawal. Madi mabalin. Sa Japan, katoyay dukey na bilay na ken, totoo. Aray manggagawa, aramay 90 years old, 95, kukanto ra. Ayo. Tofu, kanda balet, tofu. Tofu. Katulam lamang ya, tofu tan taho, pareho. Amay tofu labat, pinaawet da. On, pinaawet. Amay dua dan luto man, eh. Amay dua? On. Taho. Taho, natawayan tayo. Nanti taway to, totoong taho. Paano, kian, peke. Marakep. Ay, so, sago to ay, mila-milad straw. On. Okay. So, diala ya man ken so ken, vlog tayo, walay kaaro tayo ta, katongtong tayo, katon. Salamat ed pan-subscribe yo labat, awa, panbuya yo. Walay YouTube channel mo? Ano, YouTube ka? On. Wala manang mo? Aray, ako, ano ito, mantayak. Ah, sige. Nanay, iter ko may YouTube channel ko, ah. On. Ta bantayan yo. Sige, salamat, agagi. Okay, morning. Ni, nyay bayar ko, pigara may duara inalak? Ah, 40. 40. On. Bayad muna bago mag-picture, picture. Salamat, aro, ah. On. Okay, salamat, ah. Salamat, sir.